Алтан түүхэтэй Хориин эсэгэнэрэй буурал Буряадай бууса тоонтодо, Элдин Хоридо эсэгын нютагта түрэһэн гараһан Дэжид басаган, нагасын нютагта, нангин газарта хүүгэд наһанайнь хүхюун хаһа сасуутан үетэн нүхэдтэеэ Сахюуртада үнгэрөө. Иимэ уян үгэнүүдээр уран бэшэгшэ Дугарма Бата-Болотова нютагайнгаа омогорхол болохо Дэжид Мункуева тухай шүлэг соогоо намтарыень элирхэйлгээ. Дэжид Мункуева, багаһаа Цыбикова, 1963 ондо Буряад Республикада Хориин аймагай Удинск һууринда түрэһэн намтартай. Бага наһатай байхадаа гэртэхинтэеэ нагасынгаа Сахюурта нютаг руу зөөжэ ерээ бэлэй. Дэжид басаган багаһаа хүбэлгэн шуран байһан. Энэ нютагта һургуули түгэсхөө. Олон жэлдэ Людмила Жаповна Мажитова классай хүтэлбэрилэгшэ ябаһан байна. Номдо бэрхэхэн, шударгы, дунда зэргэ лэ һурадаг һэн. Олон, многодетная семья соо воспитываться болоһон хүн гээшэ, дээрээ нэгэ ахатай, дороо табан дүү хүбүүтэй. Абынгаа жэнгэл тон помощница. Үгы, аха байһан хүн гээшэ ааб даа семья соогоо. Тиигээд һургуулияа дүүргээд, колхоздо хүдэлхэ гэжэ өөрөө лэ бодоһон хүн гээшэ. Хүбэлгэн зоригтой һонорхон басаган нютагай һургуули амжалтатай дүүргээ. Хүбэлгэн басаганай сахюусан шанга һүзэглэн, хүндэлэн, нютаг орондоо айдар шадалаа ажалда зорюулаа. Залуухан Дэжид басаган шанга хүсэл эрмэлзэлтэй байһанаа гэршэлжэ, тэрэ үеын эрилтээр, комсомолой уряалаар һаалишанай бэлэн бэшэ ажалда ороһон байна. Тэрэ гэһээр урагшаа һанаатай, бэлиг шударгы басаган ажахыдаа амжалтатай ажаллажа суудаа гараа. Сахюуртын комсомолшуудай һаалиин бригадын урдалхуу басаган нэгэтэ бэшэ грамота, дипломуудаар шагнагдаа. 1984 ондо эрхим дүнгүүдые харуулһанайнь түлөө Энэдхэг гүрэнөөр аяншалхын путёвка барюулһан байна. Ажалдаа оролдосотой, хэһэн юумэеэ дүүртэрынь хээд лэ, үнөөхи манай ошоо ажалда бэрхэ, дуртай бэрхэ лэ басаган һэн даа, юумэндэ оролдосотой. Тэгээд трактораар лэ эдихэ хоол оруулха, тиигээд лэ тэрээнээ лэ өөрөө тэдэнээ өөрөө тараагаад лэ, үхэрөө һайнаар эдеэлгээд лэ, үхэрынь хэды түрэхэб, тэрэнээ өөрөө мэдээд лэ. Тиигээд һүни оройш болотор ябажал ябаха тэрэ. Тиигээд юумэеэ дутуу ядуу хээд орхихогүй. Бултыень лэ хүсэд хээд лэ, хэтэрээ лэ хэдышье болотор һаа ябажал ябадаг һэн лэ даа. Амжалта түгэс ажаллажа, Дэжид Мункуева СССР гүрэнэй 300 эрхим комсомолшуудай, Шэтэ можын 40 гаран түрүүшүүлэй, Ага тойрогой гурбан түлөөлэгшэдэй тоодо орожо, Япон гүрэнтэй танилсаха аргада хүртөө бэлэй. 1988 оной май һарада Осака хотын порт дээрэ байһан «Приамурье» гэһэн теплоходто һүниин дунда түймэр боложо, олониие сошоогоо. Тэндэ комсомолой залуу гэшүүн, һаалиин ажалай эрхим Дэжид Мункуева баатаршалга гаргажа, хара бүтүү утаан соо харгы оложо, өөрыгөө хайрлангүй, олон нүхэдөө гаргажа, ами наһыень абарһан байна. Тэрэ аймшагтай һүни 11 хүн наһа бараа. Эгээл юрын эдир эхэнэрэй эльгэ зүрхэндэ холын газарта олоной ами наһа абарха эрэлхэг баатаршалгын эршэ байгаа л даа. Үзэлэй ехэ корабльда, томо гэгшын корабльда олон хүнүүдые спасайжа, үүдые оложо, дүүрэн хүнүүдые гаргаһан байна пожар сооһоо. Тиимэ наһандаа мандууд балай ехэ тэрэниие мэдэдэггүй байгаа. Дэжиднай тиижэ хэлэдэггүй. Скромно басаган байһан. Үндын бодоһон үлгы Сахюуртадаа бууса зохёогоод, болбосорон түбхинөөд, хөөрхэн багахан хүүгэдые түрэжэ, эльгэ нимгэн эхэ хүнэй эгээл нангин жаргал үзөө. Дэжид Дагбажалсановна Доржо Нимцыбенович нүхэртэеэ табан үри хүүгэдые үндылгөө. Эхын нангин буянгаар, эсэгын оролдолгоор үри хүүгэдынь хүбэлгэн бэрхээр үндын бодоо. Дэжид Мункуева 2000 ондо Байгалай хүлгөөн соо гэнтын аюулда орожо, наһантаяа хахасаһан байна. Мүнөө болоод байхада эрэлхэг зоригтой басаганайнгаа баатаршалга мүнхэлхэ ябуулгануудые эрхилхэ Агын нютагай зоной уялга. Хун шубуун гарбални, хүлгөөбэ хэ гү сэдьхэлыемни? Буурал сагаан нютагаа бусана хэ гү эжымни? Амгалан байдалаймни харгые арюун замаар залана хэ гү? Агшан зуура шэмээгүй, амияа татаад амилангүй, аргаахан байжа шагная л даа алаг зүрхэнэй сохисые. Эжы, эжы, эжы гээд жэгдэхэн сохилно зүрхэмни. Эжы, эжы, эжы гээд жэмбүүрдэн дуулана сэдьхэлни. Энэхэн дэлхэй дээрэ эжыһээ дүтэ хэн байхаб? Эжыһээ һайхан хэн байхаб? Эжыһээ дулаахан хэн байхаб? Хүрьһэтэ дэлхэй бэлэглэһэн, хүмүүнэй бэе олгоһон, хүлыемнай дүрөөдэ хүргэһэн хайрата эжы гансал даа.